Номер и ܐܕܝ ܡܚ ܕܐܙܐ. ܐܕܝ ܐܙܐ ܚܘ ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܝܬܐ ܡܪܬܘܚܐ ܒܫܘܢܐ. ܐܗܐ ܒܝܬܐ ܗܝ ܓܢܐ. ܗܝ ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܝܬܐ ܐܕܝ ܬܘܪܚ. ܚܙܚ ܡܪܘܬܐ ܕܡܪܬܘܚܐ ܒܫܘܢܐ. ܒܫܝܢܐ. ܫܠܡܐ ܠܘܟ، ܕܐܟܝ؟ ܨܦܝ ܝܠܗ. ܐܗܐ ܙܡܬܐ. ܐܕܝ ܚܙܚ. ܐܘܪܡܝ ܝܠܗ. ܒܢܝ̈ ܐܘܪܡܝ ܡܘܕܝ ܡܪܬܘܚܐ ܟܐ ܒܫܠܝ. ܨܦܝ. ܐܗܐ. ܐܕܝ ܚܙܚ ܡܪܬܘܚܐ ܕܐܗܐ ܐܘܪܡܝ، ܡܢ ܡܪܬܘܚܐ ܕܐܗܐ ܐܘܪܡܝ ܕܐܝܪܢ. ܡܢ ܡܪܬܘܚܐ ܕܓܘ ܐܡܪܝܟܐ ܒܫܘܠܘܢܐ، ܐܘܣܬܪܠܝܐ ܒܫܘܠܘܢܐ، ܡܘܕܝ ܦܘܪܫܘܢܝܐ ܐܝܬܠܗ. ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ. ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ. ܐܠܗܐ ܚܡ ܒܬܪ ܛܥܝܢܘܟܘܢ. ܓܢܣ ܥܕܢܐ ܡܛܝܠܢ. ܐܝ، ܐܕܝ ܦܙܪܬ ܡܪܬܘܚܐ ܬܕܚ. Славик, дай мне, пожалуйста, прихватки. ܫܡܟܝ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܫܡܝ ܠܝܠܐ. ܠܝܠܐ. ܐܝ. ܠܝܠܐ ܡܘܕܝ ܥܒܕܐ؟ ܡܪܬܘܚܐ ܒܫܘܠܐ ܩܐ ܐܪ̈ܚܐ. ܕܝܢܐ ܩܐ ܕܡ ܐܪ̈ܚܐ. ܕܝܢܐ ܐܬܝܐ. ܡܐܝܟܐ ܐܬܝܢܐ ܐܪ̈ܚܐ؟ ܡܢ ܟܠ ܕܘܟܢ̈ܐ. ܐܟ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܚ ܒܝܕܥܝܐ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܒܝܕܥܝܐ. ܐܝ ܡܢ ܡܐܝܟܐ ܐܬܝܢܐ، ܐܝ ܡܢ ܡܘܣܟܒܐ ܐܬܝܢܐ، ܐܝ ܡܢ ܩܪܝܡܣܟ، ܡܢ ܪܣܬܘܒ، ܣܬܒܪܘܦܘܠ. Не-не-не-не-не. Закрывайте. ܗܐ. ܡܢ ܟܠ ܕܘܟܢ̈ܐ ܪܒܐ ܡܐܝܟܐ ܐܬܝܢܐ. ܩܡܘ ܝܢܐ ܐܬܝܐ ܠܐܟܐ؟ ܦܘܬܒܘܠ ܛܒܘܠܐ ܝܢܐ، ܐܘܪܡܝܐ праздники ܡܘ ܝܠܗ. ܟܝܣܠܐ. ܐܝܟ ܐܚܟܝ ܦܘܬܒܘܠ ܛܒܘܠܐ ܝܢܐ؟ ܐܝ. ܟܐ ܕܝ ܚܝܢܐ ܠܐ ܒܕ ܠܘܙ ܕܢܝ ܬܪܝ ܬܠܬܝ ܡܢܕܪ̈ܐ. ܟܘܝܐ ܚܕܟܡܐ ܩܘܝܐ ܬܢܝܬܐ ܕܐܕܝ ܩܕܡܝܐ ܫܚܝܢܐ ܒܕܪܝܬܐ ܡܘ ܐܡܪܐ؟ ܐܡܪܝ ܫܡܐ ܕܒܒܐ ܒܪܘܢܐ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܟܘܝܐ ܒܩܪܚ ܩܡܘܕܝ؟ ܡܘ ܐܚܪܢܐ ܕܚܝܕܢ ܒܫܘܠܚ ܥܒܕܚ ܫܡܐ ܕܐܠܗܐ ܡܪܚ. ܒܬ ܚܝܘܚ. ܐܬܘܡܫܐ ܒܬ ܒܥܝܠ ܒܚܙܝܬܘܢ. ܗܝܪܢ ܩܬܚ؟ ܒܥܝܬܘܢ ܡܝ̈ܐ ܕܪܝܫܐ؟ ܠܐ، ܐܝ. ܢܘ ܚܡ. ܝܥܢܝ ܒܪܚܫܢ ܕܢ. ܒܪܚܘܫ، пожалуйста، ܒܪܚܫܢ. ܐܗܠܐ ܐܢܐ ܕܘܟܬܢ، ܐܗܠܐ ܩܬܝ. ܠܐ ܝܚܕܢ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܚܕܢ. ܠܐ. ܠܐ، ܐܢܐ ܓܘ ܡܬܐ ܒܝܢ. ܐܢܐ ܒܢܝ̈ ܡܬܐ ܠܐ ܝܚܕܢ ܒܘܬ. ܪܝܚ ܘܪܝܚ ܘܟܡܐ. ܒܝܬܐ ܬܠ ܡܢܕܝ ܘܕܡܝܢܐ ܒܪܫܝ. ܠܐ، ܠܐ، ܠܐ. ܠܐ. ܩܡܘ؟ ܘܝܐ ܕܘܕܐ ܩܕܝ ܟܠ ܦܠܛܐ. ܐܪܝܚܐ ܒܝ ܟܡܝܪܐ ܠܐ ܡܡܛܚ ܠܗ ܟܠ ܩܕ ܪܝܚܐ ܕܐܗܐ ܡܪܬܘܚܐ ܫܩܠܝ ܠܗ. ܗܕܐ ܒܣܝܡܐ ܪܝܚܐ ܒܝ. ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ. ܫܝܢܐ، ܫܝܢܐ ܚܠ. ܡܐ، ܡܐ. ܐܒܘ ܢܝܚܐ، ܓܪܓ ܢܝܚܐ ܒܪܚܫ. ܒܘܕܢ، потому что ܐܕܝ ܐܢܐ ܚܒܪܝ ܢܕܐ، ܟܠ ܡܓܕܝ. ܐܝ، ܐܝ. ܕܝ ܨܦܝܝ ܡܢ ܐܫܬܐ ܨܦܝܝ. ܗܝ، ܗܝ، ܐܒܐ ܡܘ؟ ܒܒܢܝ ܐܘܪܡܝ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܡܢ ܐܘܪܡܝ ܐܬܝܐ. ܗܝ؟ ܠܐ، ܠܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܐܘܪܡܝ ܝܢܐ. ܐܝܪܢ. ܐܗܐ، ܐܝܪܢ. ܒܣ ܡܘ؟ ܒܡܪܢ ܐܢ ܚܬܢܝ ܒܕ ܡܝܠ тоже ܡܢ ܐܝܪܢ ܐܬܝܢܐ ܐܢܝ. ܐܢܬ ܡܐܝܟܐ ܐܬܝܬܝ؟ ܐܢܐ ܡܐܟܐ ܠܐ ܚܒܝܬܐ. ܒܒܐ ܡܐܝܟܐ ܐܬܝܐ ܝܠܗ؟ ܡܢ ܠܒܢ. ܐܢܬ ܐܬܝܢܐ ܒܘܬ ܡܢ ܐܢܬ ܠܒܢ. ܠܒܢ؟ ܡܢ ܠܒܢ ܐܫܬܐ. ܡܐܝܟܐ؟ ܐܚܢܢ. ܠܒܢ. ܠܐ ܠܒܢ، ܠܐ. ܠܒܢ. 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 ܠܒܢ، ܠܒܢ، ܠܒܢ. ܠܒܢ، ܠܒܢ. ܡܢ ܕܘܓܘ ܒܝܬ ܗܟܪܝ. ܫܠܡܐ ܥܠܟܝ ܚܠܬܘ. ܫܝܢܐ ܠܝܢܐ. ܐܢܬ ܕܐܟܝ ܝܘܬ؟ ܐܡܪܚ ܡܬܠܐ ܡܝܚܢ. ܚܕ ܒܒܝ. ܫܡܟܝ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܫܡܝ ܠܘܒܐ. ܠܘܒܐ. ܒܒܐ ܠܘܒܐ. ܗܐ، ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܝܘܬ؟ 87. ܘܫ 87. ܗܐ، ܬܠܐ ܚܕ ܫܠܝ ܒܐ. ܐܢܐ ܗܘܫ ܒܚܫܐ ܝܠܗ ܒܪܕܝ. ܝܐ، ܬܘܝܘܢ ܚܕ ܫܝ ܗܡܙܡܚ. ܡܚܠܝܬܐ، ܐܢܐ ܐܝܬ ܚܕ ܩܘܝܐ ܠܐ ܡܨܝ ܠܝ ܕܡܣܝܒܢ. ܐܢܬ ܕܪܢܢܐ ܚܝܠܢܐ، ܡܝ ܕܪܢܢܐ ܕܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܘܢ. ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܝܘܬ؟ ܐܢܐ؟ ܐܗ. ܫܢ̈ܐ ܠܐ ܒܩܪܝ ܠܗ. ܬܡܐ. ܓܘܪܐ ܒܟܬܐ ܠܐ ܒܩܪܝ، ܓܘܪܐ ܡܘܙܢܐ. ܓܘܪܐ ܐܘܪܙܐ ܟܐ ܒܩܪܝ ܠܗ؟ ܐܗ. ܐܢܐ؟ ܐܗ. 65 ܫܢ̈ܐ. ܐܢܐ ܠܐ، 65. ܬܐ ܓܗܠ، ܓܗܠܬܐ. ܐܢܬ ܪܝܟܐ ܡܢܘܟܘܢ ܠܐ ܝܘܢ ܚܫܬܐ. ܝܘܢ ܢܫܝܬܐ. ܓܗܠܬܐ ܚܫ، 65 ܫܢ̈ܐ ܡܘ ܓܗܠܐ. ܚܠܬܘ ܒܐ، ܐܬܢ ܡܝܟܐ ܝܘܬ؟ ܐܢܐ ܡܢ ܡܘܣܟܘ ܝܘܢ. Мама родилась. ܠܐ، ܡܝܟܐ ܒܚܝܐ ܕܐܕܝ. ܠܐܟܐ. ܠܐܟܐ ܡܢ ܓܘܪ. ܫܢܬܐ 30. ܐܗ. ܐܝܢܐ ܡܝܟܐ ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܒܒܐ ܣܒܘܟܘܢ؟ ܡܢ ܘܢ، ܘܢ. ܡܢ ܘܢ. ܡܢ ܘܢ. ܐܗ. Лиля, дай мне. ܘܒܒܟ ܘܝܡܟ ܟܠܗ ܡܢ ܬܡܢ ܝܢܐ؟ ܐܗ، ܒܒܝ ܘܝܡܝ. ܫܡ ܒܒܟ ܡܘ ܝܗܘܐ؟ ܝܘܣܦ. ܝܘܣܦ. ܡܘ ܟܐ ܥܒܕ ܗܘܐ ܠܐܟܐ ܝܘܣܦ؟ Заведующий ܝܗܘܐ. ܦܠܚ. ܐܬܢ ܠܐܟܐ ܓܘ ܡܘܣܟܘ ܒܪܝܬܐ، ܓܘ ܪܘܣܝܐ ܒܪܝܬܐ، ܚܫܠܟ ܫܩܘܠܐ، ܩܪܝܠܐ؟ И войну видела. ܙܝܬܘܢ. ܠܫܢ ܕܝܢ. ܠܫܢ ܕܝܢ. ܠܐ. ܐܢܐ ܠܐ ܒܚܙܝܐ. ܠܐ، ܠܐ ܚܕ ܪܘܣܢܝܐ ܐܚܪܢܐ. ܠܫܪܚ ܚܙܝܘ. ܐܚܢܢ ܟܣܠܢ ܚܝܕܐ ܚܪܝܕܐ ܒܝ. Ну, ܓܘ Лабинский، ܓܘ Курганный. ܐܬ ܡܢ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܡܘ ܒܬܟܪܬ؟ ܡܢ ܕܐܢ ܫܢ̈ܐ، ܫܢܬܐ 30. ܡܘ ܒܬܟܪܬ؟ ܗܐ. ܟܦܢܐ ܝܗܘܐ. ܠܘ ܐܚܪܢܐ ܒܕܢ. ܫܪܐ ܝܗܘܐ. ܗܐ، ܗܐ. ܐܚܪܢܐ ܗܝ ܥܕܢܐ ܟܠ ܕܘܢܝܐ ܚܪܬܐ ܝܗܘܐ. ܦܠܫܐ ܝܗܘܐ ܟܠ ܡܘܝܕܠܐ. ܐܝܢܐ ܐܬ ܐܢ ܥܕܢܬܐ ܠܐܟܐ ܓܘ ܪܘܣܝܐ ܟܠܗ ܝܢܐ ܙܡܪ̈ܐ ܘܝܢܐ ܝܪ̈ܩܕܐ. ܗܐ، ܐܬ ܡܘ ܟܐ ܙܡܪܬ ܗܘܐ؟ ܐܢܐ ܚܝܐ. ܡܘܕܝ ܟܐ ܙܡܪܬ ܗܘܐ؟ ܐܝܕܢ ܟܠܘ ܟܐ ܦܠܛܝ ܗܘܘ. ܗܕܝܐ уже ܐܘ ܩܘܠܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܢܐ. ܠܐ، ܐܕܝܐ ܐܢܝ ܠܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܢܢܘܢܬܝ ܟܐ ܙܡܪܐ ܗܘܐ، ܡܢ ܐܕܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܦܝܫܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܚܬܘܢ ܡܘ ܟܐ ܙܡܪܝܬܘܢ ܗܝ ܥܕܢܐ؟ ܐܝܕܢ ܟܠܘ ܟܐ ܦܠܛܚ ܗܘܐ. ܗܐ. ܗܕܝܐ ܝܘܢ ܢܒܓܝ ܡܘܓܒܘܪܐ. ܒܪܬܝ ܫܕܘܪܐ ܘܒܬܪܝ ܠܐ ܡܨܐ ܩܕ ܐܙܠ. ܨܦܝܝ. ܗܝ ܥܕܢܬܐ ܕܟܠܘ ܟܐ ܦܠܛܝܬܘܢ ܗܘܐ ܠܗ، ܟܐ ܙܡܪܝܬܘܢ ܗܘܐ، ܡܘ ܟܐ ܙܡܪܝܬܘܢ ܗܘܐ؟ ܙܡܪܚ ܗܘܐ. ܣܘܣܬܐ ܕܐܫܘܪ، ܢܒܓܝ ܐܫܘܪ. ܣܘܣܬܐ ܕܫܘܪܝ ܓܠܝܠܝܟܝ، ܣܪܛܐ ܒܛܝܣܐ ܕܓܪܣܝܟܝ، ܢܒܓܝ ܡܘܓܚ ܡܠܝܟܝ، ܒܝ ܡܚܝܢ ܐܝܕܝ ܓܘ ܟܒܐ، ܦܠܛܢ ܕܒܐ ܒܕܠܪܐ، ܐܟܠܘܠ ܕܫܘܪܝ ܒܬܪܐ. ܗܐ. ܒܝܢܝ ܟܣ ܒܝܘܟܘܢ، ܦܠܛܢ ܛܒܪܢ ܟܣܠܘܟܘܢ، ܒܥܝܢ ܦܝܫܢ ܟܠܘܟܘܢ. ܗܕܝ ܡܪܚ ܠܗ ܩܕ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܓܘ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ، ܕܘܢ ܩܬܟ ܒܚܙܝܐ، ܕܘܬ ܗܡܙܘܡܐ، ܗܘܫܟ ܒܪܝܫܟ، ܣܘܕܢܬܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܬ. ܡܘ ܒܥܝܬ ܬܢܝܬ ܩܐ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܐܕܝܐ ܩܠܟ ܒܫܡܥܐ ܝܢܐ، ܟܠ ܣܘܪ̈ܝܐ، ܚܙܡܢ̈ܐ ܕܝܬ ܠܗ. ܡܘ ܒܥܝܬ ܬܢܝܬ؟ ܗܐ. ܚܘܒܐ ܐܠܗܐ ܕܪ ܘܟܠ ܡܠܬ. ܠܐ ܚܙܝ ܙܪܥܐ ܕܘܐ ܒܥܝܢܐ. ܗܪ ܚܕܝܘܐ، ܣܣܢܐ ܡܛܘܐ. ܠܐ ܚܙܝ ܫܪܐ ܕܐܟܝ ܚܕ. ܫܘ ܡܢܕܝ ܒܥܝܢܐ ܠܐ ܚܙܝ. ܐܠܗܐ ܝܗܒܠ ܠܗ ܟܠ ܡܠܬ، ܟܠ ܐܢܫ̈ܐ. ܫܢ̈ܐ ܝܪ̈ܝܟܐ، ܝܘܡܢ̈ܐ ܒܪ̈ܝܟܐ. ܚܕܝܘܐ، ܣܣܢܐ ܡܛܘܐ. ܚܕ ܫܘ ܡܢܕܝ ܒܥܝܢܐ. ܐܢܐ ܙܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܩܕ ܒܫܡܥܝܟ ܝܢܐ، ܐܢܝ ܠܐ ܡܨܝ ܕܝܗܡܙܡܢ، ܐܢܐ ܙܐ ܐܡܪܢ ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܬܐ، ܐܠܗܐ ܝܗܒܠ ܠܗ ܚܝ̈ܐ ܝܪ̈ܝܟܐ، ܣܠܡܬ ܗܘܝܬ، ܚܕܝܬܐ، ܠܐ ܡܪܥܬ، ܠܐ ܓܢܟ، ܠܐ ܢܒܓܟ، ܠܐ ܢܬܝܟ. ܗܘܝܬ ܪܒܐ ܒܣܝܡܬܐ، ܩܐ ܕܐܢܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܣܘܕܢ̈ܐ ܕܩܕ ܩܬܢ ܬܘܢܝܐ ܠܟܝ، ܩܐ ܟܠܗ ܕܐܢܝ ܣܘܪ̈ܝܐ ܘܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܒܫܡܥܐ ܝܢܐ ܩܠܟܝ ܩܡ ܚܙܝ ܠܟܝ ܓܘ ܕܘܢܝܐ. ܘܠܐ، ܐܢܫܐ ܣܒܐ ܝܠܗ. ܣܝܒܘܬܐ ܙܐ ܛܥܡܐ ܕܓܢܗ ܐܝܬܠܗ. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܬܐ، ܗܫܝܪ ܗܘܝܬ ܡܢ ܓܢܟܝ. ܐܠܗܐ ܡܢܘܟܘܢ، ܐܢ ܕܐܙܝܬܘܢ ܒܬܘܒܐ، ܠܚܡܐ ܕܐܟܠܝܬܘܢ. ܐܕܝܐ ܠܚܡܐ ܙܐ ܒܬ ܐܟܠܚ، ܥܠܒܐ ܙܐ ܡܢ ܡܪܬܘܟܐ ܙܐ ܒܬ ܐܟܠܚ. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܬܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܚܘܒܐ، ܐܝܩܪܐ ܘܐܢܫܘܬܐ ܕܡܘܚܙܝܐ ܠܘܟܘܢ ܩܬܢ. ܐܢܐ ܗܕܟ ܕܝܠܗ. ܐܚܢܢ ܙܐ ܚܕܝܠܢ ܩܕ ܠܐܟܐ ܝܘܬ. ܐܢܐ ܓܢܝ ܡܢ ܐܘܪܡܝ ܝܘܢ، ܡܢ ܐܘܪܡܝ ܕܐܝܪܢ. ܐܚܢܢ ܕܐܘܪܡܝ ܝܘܚ. ܗܐ. ܐܢܐ ܐܡܪܝ ܗܪ ܐܚܢܢ ܕܐܘܪܡܝ ܕܣܘܪܝܐ. ܠܐ، ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܢ ܐܘܪܡܝ ܕܐܝܪܢ ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܗܝ ܥܕܢܐ، ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܥܠ ܝܘܪܘܦܐ، ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܐܪܡܢܝܐ، ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܬܡܐ، ܐܝܬܐ ܡܢ ܒܬܪ ܗܕܐ ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܠܐܟܐ، ܓܘ ܪܘܣܝܐ، ܐܗܐ ܡܬܐ ܡܘܬܪܨܘܢܐ ܒܫܡܐ ܕܐܢܝ، ܡܘܬܒܘܢܐ ܫܡܗ ܐܘܪܡܝܐ. ܐܘܪܡܝܐ ܡܣܒܒ ܐܢܝ ܟܠ ܐܘܪܡܓܢܝ̈ܐ ܝܗܘܐ، ܡܢ ܐܘܪܡܝ ܐܬܝܐ ܗܘܘ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܠܐܟܐ، ܘܬܕܟܐ ܐܡܝܪܢ ܐܚܬܘܢ، ܐܗܐ ܡܬܐ ܩܬܘܟܘܢ، ܪܒܐ ܐܡܪܝܬܘܢ ܡܢ ܐܘܪܡܝ ܐܬܝܐ ܝܘܚ، ܐܗܐ ܙܐ ܐܘܪܡܝ ܩܬܘܟܘܢ. ܐܝ ܐܘܪܡܝ ܕܘܙ، ܐܝܢ ܓܘ ܐܝܪܢ ܝܠܗ، ܐܘܪܡܝ. ܐܠܗܐ ܩܘܪܒܐ ܕܘܢ ܝܠܗ. ܢܛܪ ܟܠ ܘܢ ܠܐ ܕܝܒܐ ܚܕ ܚܕ. ܠܐ ܚܕܝ ܟܘ ܒܥܝܢ ܙܪܥ ܠܗ ܗܪ ܐܠܗܐ ܕܪ ܚܘܒܐ ܘܟܠ ܡܠܬ. ܬܒܝ ܚܝܠܐ ܒܚܝ ܚܘܒܐ. ܠܐ ܬܒܝ ܕܫܡܢ ܚܝ ܐܠܘܟܢ. ܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܚܕ ܝܘܡܐ ܟܠ ܝܗܒܝ ܐܝܕܐ ܒܐܝܕܐ، ܠܫܢܢ ܚܡܚ ܠܗ، ܗܡܙܡܚ ܒܕܐܗܐ ܠܫܢܐ، ܬܐܪܝܟܢ، ܬܫܥܝܬܢ ܡܕܥܚ ܠܗ ܩܐ ܟܠ ܕܘܢܝܐ. ܐܕܝܐ ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܬܐ ܪܒܐ، ܚܕܝ ܠܢ ܩܕ ܬܦܩ ܠܢ ܒܝܟܝ، ܚܕܘܬܐ ܓܘܪܬܐ ܝܗܘܐ ܩܬܢ ܩܕ ܚܕ ܡܝܩܪܬܐ ܡܚܕܝܟܝ. ܪܣܐ ܒܘܒܠܐ. ܫܒܩܚ ܠܟܝ ܒܫܝܢܐ. ܐܠܗܐ ܡܢܘܟ. ܦܘܫ ܒܫܝܢܐ. ܐܠܗܐ ܡܢܘܟ. ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܘܚܒܐ، ܡܝܩܪܬܐ ܠܝܠܐ ܕܘܠܗ ܡܪܬܘܚܐ ܒܘܫܠܬܘܢ ܠܗ. ܪܝܚܘ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ، ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. ܡܝܩܪܬܐ ܠܝܠܐ، ܩܕܡ ܝܘܡܢ̈ܐ ܒܫܘܠܬܘܢ ܡܪܬܘܚܐ؟ ܘܓܘ ܡܘܕܝ ܫܪ̈ܘܬܐ ܥܒܕܬܘܢ ܠܐܟܐ؟ ܘܓܘ ܒܘܫܠܬܘܢ ܩܐ ܝܘܡܐ ܕܚܘܒܐ. ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܐܬܝܐ ܟܠܗ ܓܡܝܥܐ ܟܣܠܢ ܓܘ ܐܘܪܡܝ. ܡܢ ܟܠ ܡܕܝܢܝ̈ܐ ܐܬܝܐ ܝܢܐ، ܡܢ ܡܬܘ̈ܬܐ ܐܬܝܐ ܝܢܐ، ܛܒܠܢܐ ܦܘܬܒܘܠ، ܐܝܬ ܬܪܚ ܝܢܐ، ܒܪܩܕܐ ܝܢܐ، ܒܙܡܪܐ ܝܢܐ، ܒܚܕܝܐ ܝܢܐ ܟܠ ܐܢܫ̈ܐ. ܐܗܐ ܡܪܬܘܚܐ ܩܐ ܕܝܗ ܒܘܫܠܬܐ. ܩܐ ܟܠ ܐܪ̈ܚܐ ܕܩܕ ܐܘܓܘܕܐ ܡܬܢܐ. ܐܚܢܢ ܠܐܟܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܪܬܐ ܕܐܢܬܝ ܒܫܘܠܚ ܐܪܒܥܐ ܫܪ̈ܘܬܐ، ܬܪܝ ܫܪ̈ܘܬܐ ܩܝܛܐ ܒܫܘܠܚ ܡܪܬܘܚܐ. ܐܡ ܫܪ̈ܘܬܐ ܥܒܕܝܬܘܢ ܩܝܛܐ؟ ܫܪܬܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܐܝ ܫܪܬܐ ܕܡܪܙܝܐ. ܡܪܙܝܐ. ܡܪܙܝܐ. ܡܪܙܝܐ، ܗܐ. ܠܐ، ܡܪܓܝ، ܡܪܓܝ. ܡܪܙܝܐ. ܡܪܙܝܐ. Первый ܫܪܐ 14. 14 ܒܝܕ ܛܒܚ، ܡܪܙܐ. ܕܡܪܙܝܐ. ܡܪܙܝܐ، ܗܐ. 28 ܒܐܘܓܘܣܬ. ܐܘܓܘܣܬ. ܐܝ ܐܘܓܘܣܬ ܬܢܝ ܦܪܡܐ. ܐܝ ܐܘܓܘܣܬ، ܗܐ. 28، ܐܝܬ ܫܪܬܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ. ܒܫܘܠܚ ܡܪܬܘܚܐ. ܐܚܪܢܐ ܡܘ ܟܘܕܝܬܘܢ ܩܐ ܫܪܬܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ؟ Ещё ܐܝܬܢ ܬܪܝ ܫܪ̈ܘܬܐ، ܚܕ ܓܘ ноябрь ܝܠܗ، ܐܚܢܢ ܦܪܡܚ ܩܪܘܒܐ، ܒܫܘܠܚ ܗܪܝܣܐ ܦܠܘܝܚ. ܗܐ. ܚܕ ܕܢܐ ܕܣܬܘܐ ܝܠܗ، ܩܐ Крещение ܐܚܪܢܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܗܐ. ܗܐ. ܩܐ Крещение ܒܫܘܠܚ тоже، ܐܝܬܐ ܩܪܘܒܐ ܡܝܘܚ، ܟܡܐ ܐܘܪܙܐ ܓܘ ܒܝܬܐ ܐܝܬ. ܗܐ. ܟܘܕ ܐܘܪܙܐ ܚܕ ܪܝܫܐ ܩܪܘܒܐ ܡܝܘܚ ܒܬܪ. ܗܐ. ܗܐ. ܘܬܠܬܐ ܐܘܪ̈ܙܢܐ ܬܠܬܐ ܩܪܘܒܐ، ܐܪܒܥܐ ܐܘܪ̈ܙܢܐ ܐܪܒܥܐ، ܚܕ ܕܢܐ ܚܕ. Вот ܡܝܘܚ ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܪܬܐ، ܟܠܗ ܦܪܡܝܚ، ܒܪܘܟܚ ܒܡܝ̈ܐ ܒܘܪܟܐ، ܩܫܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܒܪܘܟܚ ܘܚܪܬܐ ܦܠܘܝܚ. ܕܪܬܐ ܕܪܬܐ. ܡܪܬܘܚܐ ܕܐܟܝ ܟܐ ܦܠܝܬܘܢ ܠܗ؟ ܐܝ ܡܪܬܘܚܐ ܕܟܐ ܠܗ. ܣܡܐ، ܣܡܐ. ܓܘ ܡܬܐ ܕܝܢ، ܡܝܟܐ ܕܐܢܐ ܐܬܝܬܢ، ܡܪܬܘܚܐ ܟܘܕܝ ܠܗ ܣܡܐ، ܣܡܐ، ܓܘ ܠܒܫܐ ܫܪܡܚܝ ܠܗ. ܐܝ ܐܚܢܢ ܕܪܬܐ. ܡܬܘܚ ܓܘ пакет، ܗܐ. ܓܘ ܠܒܫܐ، ܗܐ. ܓܘ пакет، ܐܝ ܕܪܬܐ، ܕܪܬܐ ܦܠܘܝܚ. ܛܡܚ ܠܗ ܡܪܬܘܚܘܟܘܢ. ܗܐ، ܗܐ. ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܝܠܗ، ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܝܠܗ. ܚܙܝ ܒܪܬܐ ܐܚܘܢܟܝ ܡܘܕܝ ܡܪܬܘܚܐ ܒܘܫܠܬ ܠܗ. ܐܢܐ ܝܠܐ ܒܫܠܬ. ܐܢܐ ܟܠܗ ܡܢܢ ܝܢܐ ܙܐ старики. ܠܐ ܟܪܒܐ ܘܙܐ ܚܘܫ ܩܡܘ ܝܠܗ. ܚܙܝ. ܡܬܝ ܐܬܚܐ ܒܘܫ ܒܣܡܬ ܠܗ. ܐܠܗܐ ܩܒܠ ܠܗ. ܐܝ، ܢܢܝ ܗܡܫܐ ܠܘܟܘܢ. ܗܘܝܬܘܢ ܚܕܝܐ، ܦܨܝܚܐ، ܓܘ ܝܘܡܢ̈ܐ ܚܕܝܐ. ܒܣܝܡܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡܐ. ܢܢܝ ܠܘܟܘܢ. ܢܢܝ ܠܘܟܘܢ. ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܝܠܗ. ܘܐܕܝܐ ܡܝܩܪܐ ܦܘܠܘܣ ܩܕ ܒܫܩܠܘܗ ܝܠܗ ܐܗܐ ܦܝܠܡ. ܡܛܡܚ ܠܗ ܩܬܘ ܕܐ ܡܪܬܘܚܐ ܩܕ ܥܒܕܬ ܗܢ ܒܣܝܡܐ ܝܠܗ ܝܢ ܠܐ. ܗܐ ܒܣܝܡܐ، ܡܝܩܪܐ ܦܘܠܘܣ ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܬܪܐ ܕܐܘܟܪܢܐ. ܡܝܩܪܐ ܦܘܠܘܣ ܝܘܚܢܐ ܡܢ ܒܬܪ ܗܕܐ ܒܬ ܗܡܙܡ. ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܒܬ ܗܡܙܡ ܩܬܘܟܘܢ، ܣܒܘܢܘܗ ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܘܪܡܝ، ܡܢ ܣܠܡܣ. ܓܢܗ ܒܪܝܐ ܝܠܗ ܠܐܟܐ، ܒܒܗ ܒܪܝܐ ܝܠܗ ܠܐܟܐ ܓܘ ܪܘܣܝܐ. ܐܝܬ ܪܒܐ ܗܘܝܪ̈ܐ ܩܬܢ ܓܘ ܕܐܢܝ ܚܕ ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܠܐܟܐ ܝܘܚ ܗܘܐ. ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܦܝܠܡ̈ܐ ܫܩܝܠܐ ܝܠܗ، ܘܫܟܪܐ ܕܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ، ܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ website. ܟܠܗ ܡܝܩܪܐ ܦܘܠܘܣ ܫܩܝܠܐ ܝܠܗ، ܒܛܥܢܐ ܝܘܚ ܡܢܬܐ ܡܢܗ، ܗܘܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ، ܘܙܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܚܕ ܡܢ ܣܗܡܐ ܕܐܢܝ website ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܓܢܗ ܘܡܢܝ ܝܠܗ، ܕܐܟܝ ܦܪܨܘܦܐ ܝܠܗ، ܕܐܟܝ ܒܙܡܪܐ ܝܠܗ، ܒܬ ܫܡܥܝܬܘܢ ܠܗ ܙܡܪ̈ܝܬܗ. ܒܛܥܢܐ ܝܘܚ ܡܢܬܐ ܡܢܘܟ ܡܝܩܪܐ ܦܘܠܘܣ. ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ، ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ. ܘܛܥܢܬܐ ܕܡܢܬܐ ܡܢ ܟܠܗ ܕܐܢܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܕܠܐܟܐ ܫܘܪܟܐ ܝܢܐ ܩܐ ܒܫܠܬܐ ܕܐܗܐ ܡܪܬܘܚܐ. ܗܘܝ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܗܐ، ܒܛܡܚ ܕܓܠܐ، ܒܛܡܚ ܪܒܐ ܫܦܝܪܐ ܟܕܠܗ. ܐܢܐ ܙܥܘܪܬܐ ܝܘܢ ܗܘܐ ܓܘ ܐܪܡܝܢܝܐ، ܢܢܝ ܕܐܢܝ ܗܕܟܐ ܟܕܐ ܟܦܝܫܝ ܗܘܘ. ܐܚܢܢ ܕܘܡܢ. ܐܕܝܐ ܒܛܡܚ ܠܗ. ܐܘܦ ܟܕܐ، ܐܘܦ ܡܪܬܘܚܐ. ܥܐܕܐ ܙܥܘܪܐ، ܥܐܕܐ ܓܘܪܐ ܐܚܢܢ ܒܬ ܦܐܫ. ܗܐ، ܗܐ. ܒܣܝܡܐ ܡܝܩܪܬܐ ܣܒܝܛܠܢܐ، ܥܡܪܬܐ ܕܝܢܐ، ܫܒܩܚ ܠܘܟܘܢ ܒܫܝܢܐ. ܐܠܗܐ، ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܒܬ ܬܦܩܚ ܒܝܘܟܘܢ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ، ܐܠܗܐ ܥܡܘܟܘܢ. ܐܘܐ ܟܕܐ ܐܝ ܕܘܟܪܢܐ، ܐܝ، ܡܪܬܘܚܐ. ܡܪܬܘܚܐ ܒܝܗܒܐ ܝܘܚ ܩܬܘܟܘܢ ܩܕ ܠܒܠܝܬܘܢ ܐܘܟܪܝܢܐ، ܐܝ ܦܘܪܚܐ، ܐܝ ܐܘܪܡܝ. ܐܘܪܡܝܐ، ܡܢ ܐܘܪܡܝܐ، ܗܐ، ܐܘܪܡܝܐ ܬܚܘܝܬܘܢ. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܬܐ ܪܒܐ، ܡܝܩܪܬܐ ܣܒܝܛܠܢܐ. ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. ܡܝܩܪܐ ܦܘܠܝ ܝܠܗ، ܦܘܠܘܣ ܝܠܗ، ܒܬ ܐܙܠ ܠܗ ܠܐܘܟܪܝܢܐ. ܐܢܐ ܐܢܫܐ ܕܐܘܪܡܝ ܝܘܢ، ممكن ܐܙܠܢ ܠܐܘܪܡܝ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܟܕܐ ܠܐ ܠܒܠܢ ܠܐܘܪܡܝ، ܐܘܪܡܝ ܓܢܗ ܟܕܐ ܟܐ ܒܫܠܝ. ܐܗܐ ܟܕܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܐܠܗܐ ܡܘܠܩܐ ܡܝܩܪܐ ܦܘܠܝ. Павлик، ܐܠܗܐ ܥܡܘܟܘܢ، ܬܚܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܫܠܡܐ ܩܐ ܐܘܟܪܝܢܐ. ܐܗܐ ܕܘܟܪܢܐ ܙܐ ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܬܐ ܕܝܢܐ. ܐܗܐ ܕܘܟܪܢܐ ܙܐ ܒܕ ܝܗܒܚ ܠܗ ܩܐ ܦܘܠܝ، ܦܘܠܝ ܠܒܠ ܠܗ ܠܐܘܟܪܝܢܐ، ܦܠܝ ܠܗ ܩܐ ܟܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܘܣܘܪ̈ܝܐ ܕܒܚܝܐ ܝܢܐ ܬܡܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. ܡܢܝܢܘܟܘܢ، ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܐܚܬܘܟܘܢ ܒܣܝܡܐ. ܐܠܗܐ ܥܡܘܟܘܢ. ܒܣܝܡܐ، ܒܣܝܡܬܐ ܕܝܢܐ. ܫܒܩܚ ܠܘܟܘܢ ܒܫܝܢܐ، ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܬܦܩܚ ܒܝܘܟܘܢ. ܩܐ ܕܐܗܐ ܐܢܫܘܬܐ ܨܦܝܘܬܐ ܕܥܒܝܕܐ ܠܘܟܘܢ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܐܚܬܘܟܘܢ ܒܣܝܡܐ، ܐܠܗܐ ܥܡܘܟܘܢ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ، ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ، ܒܫܝܢܐ ܐܠܗܐ ܥܡܘܟܘܢ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ.